Ha? Eya, marang ni kan. Eh, asi di eka, di eka. Baba ko, baba ko na, he. Ima, hulung lebe ni, mente ka. Salin, eh. Ari, eh. Gapa, miyang, eh. Kesin dala ja. Mage porob tora. Susun pe, hei. Ayo, kater, dukui. Mar, ya, aja, hei. Mare. Eya, tarang kira. Mare. Ya, nika chi? Chalu tere. Acha, mar, ain do japa te, inyo normal ya. Ha? Kon pa te monre, ni pa te monre. Kon pa te monre ya. Mada, manager tanpa munur chi. Eh, manager. Asu, hei. Eskere bakale bair na tara, ne gama ko bano te jete re kale bair na tana. Na keda. Ente imin kere jete ge tana paka do. Eya. Moge jete ge tana. Ne tara bang ko iko jor na tana. Ni pe nel e tana, ne chilke ne mule ko tai chen ka tai na tana. Ya. Tai te na pichu pe ruwa e tana. Ha? Tai te na pichu pe ruwa e tana, kala som jao. Tai tin ko na mule ko tai tin na eskere ko tara ko ruwa tana, nen pa do tai se par na tana ko. Ha. Kina tin pas na ni ko ruwa tana. Saru ko? Ya, saru ko na, ni ko chikena ko, mane china badam ko. Oho, enda hada ko ter pe ruwa e tana. Ya, hada ko na. Dega ta na abu kali ya hada ko do. Hada ko na hera pro sana na. Itu ruwa ya. Tani enka te tiki kiyale. Eh, ka bani leru wara na nando ne. Abu kuno. Aben do. Okon pa aja ke? Aben babu tekin okon pa ren? Gada disum pe te? Eya. Ina mente gada kore banu ya kan kaben lo tana kan do. Mar, aben nel le, kaben jawar na kan. Eya. Ha? Ne, tisin do eskere baba ko, chikena ko, saru ko, nen china badam ko, motor ko, eskere le chas na keda, nen nipa do ko tai tana, nipa do eskere ko ladar na keda, gugule ken tiya ko jete ko te. Eskere mente na, kaji kada nikin na, esko hartor tan, guta tan jai jai ko, guta chaba men dika. Eya, ne nikin na, kaji kada ulta saman tan kin, nikin eskere rama hata tan kin landa na. Lo, ne na niku, ne chikan ko halang ba ko tan tiya ko, ne motor ko chikena ko, jolan tiya ko, dakalan tiya ko, ne na ko soben. Na nikin, na nikin 12 din eskere kin tai tan, ya ka tai do. Na do nena ko kale party bete, tisin do gapa enena ko le tai, na do sanga na ko le ruwa keda. Oho. Na gapa le paru ke, ente buri kin order ready ente eskere bair na kara ne. Enka pe ruwa nga kara sanga nai ko do. Eh, sanga nai do enka ge ruwa untre. Enen sen do Ranchi na ko pachu gi. Ini do ale na kin tractor malik ko ina ko na china cha. Ju nen kundi re malik ko tana cha. Ha. Tractor aya ge. Eya. Nen ote ko aya malik ge men tiya kaji. Enda na do, ena ko hisab niya men tiya kaji, na do ape ruwa chaba torte pichi men tiya ka, paru chaba kar na ko puisa ngap diya. Enda jika na puisa ko tiffin kore danda ba tana. Ain do nen badam ko tara honjor yan te ka chi halang nam ba tana ini. Na ka honjora? Era jete tana, gama kare honjor na. Eskere ina mente na kule. Biter do kuti, biter do pakut tar le uri chalu ke no. Endra na ita puisa okon pain patra jue. Anja anja ko daka otro. Eh, nina ko do gapa miyang ge daka ichiya. Ya. Gapa miyang ko daka, miyang ondo ter miyang ko ondo ge nama tiya ko. Ate da pada. Eh? Pada. Elu da gapa iki nerji ba. Ige. Ar jukan do, nena na kajir kar do, nipa ko nele ben, eskere nipa jukan neko do bina, nena ko badam ko mane eskere tai kere ramar ke na ko. Kore ne ko? Eya, enka, nena ko, nena ko le ruwa tana tara do. Ha. Eya. Na ne ruwa tana cha. Ha. Na enkan ko panoo tana, ne enka na. Oho. Eya, enka jo chi daka. Daka tana, ne enka daka. Daka tana, na do nena ko soben teya ko do le, eya, tara do ne ruwa dar tana cha. Dene gapa miyang ko ne do ge sanga ne kumna gas kore. Ha. Nako sanga nako ur te tana, en pa ide to ba tana. Enka do chilke tana ko. Enka do chilke tana ko. Eya, nena ko do enka ge sari na sesen tiya ko. Oho. Eya, na sesen tiya ko, nako do. Sesen tiya na, indina kajir kar nako do. Nendre kar ke ko na. Ke gudur ale janum tiga keda le. Janum tiga keda. Nendre dur tat ko ka ko. Acha, enka. Binga gula re mai.